Oh, lah siang hari ini. Ini hari kan ya, lah tanggal berapa ya? Coba ngeliat tanggal berapa kan? Oh, lah tanggal 26. Ya pas nian kan hari Senin, nak mayar bank kan. Nah, lebar kan ni, nak mayar bank ni. Tak ado duit iko. Kakak tu besi saro lah. Mak mana ya? Dah kan ni. Nak ngari Bek Lin tu lah kan. Minjam duit kalau dia ada dek tu. Yuk Lin, Lin. Ngapo ni? Ngapo? Nah, ngapo tu? Iyo. Aku kan nak minjam duit. Duit apo, Yu? Tak beli. Sengsaro. Nak mayar bank ni kan. Hari Senin. Hari Senin ya kan? Iyo. Tapi nanti aku mayar bank du ya Tito Jaya. Banyak mingguan itu ni. Banyak ke apo ya? 200 lah. 200. Waktu baik kalau men minjam di aku kan, tahu lah seorang ado anaknyo. Satu kapan lewat minggu 20. Iya, anak banyak anak ya kan. Baik tu ni ya nak. Engkau Sebastian kita ini nih. Kau nak nyampai udah udah. Iya. Sama. Satu lagi. Sudah 200 ya. Iya, 200. Bunganya baik kan. 20 lewat minggu. La ilaha illallah, besarnya. Ini ya. Baik. Ke situ dong, kalau main ni ya, kenapa situ? Kan kata-kata kalau lupa. Maksudnya itu tuh, ayo, lupa. Rumah sakit. Tuh, anu, Rit. Nanti bayar bank. Iya, bayar. Nanti bayar uang dulu. Iya. Oh, bulan ini. Tapi kalau ada tambah kasih ya. Iya. Iya, tuh. Iya, lagi, lagi. Tinggal HP. Iya, iya. Balik. Iya, balik lah. Iya. Balik. Iya. Kalau bank tu lah nunggu. Suka. Balik lah. Iya. Nak balik. Alah, nak bayar bank pulo. Lah jam berapo ikon? Nah. Lah jam 2. Ah, ngari be Nurio tadi caknyo, dengan Nurul itu ni. Nak digari dulu. Kalau dia tak bank pulo ado. Kak Lim, tutup ya, Kak. Aku nak bayar bank dulu di laut. Lamanya mano ya, orang duo iko itu ni. Yuk Nurul. Oh, ya, apa, Yus? Ya, apa ya kita di ke laut? Ada lah jam 2. Sudah bemasak. Ya, bayar bank tadi lah liwat budak bank tu. Berapa bank tu? Iyo. Ya, apa? Yo. Ada apa duit? Pula ada tadi. Minjam di... Ya Allah. Kau tahu Elin itu ni, nganak ke duit. Iyo tadi. Bunga berat besar anaknya. Ya Allah. Dua puluh persen. Kalau men lah terbayar, bayar anaknyo bae tiap minggu. Elin itu ni, anak ke duit nian. Lah payo kite ke laut. Di rumah siapo tadi? Payo lah datang, nak bank kami lihat depan rumah. Iya. Payo ke laut. Rumah Nuri tadi ya? Iya, rumah Nurio. Ya, ya. Tak tahu. Di TikTok itu di viral. Ya, kita aja pesen duit, pesen duit. Iya. Selebel. Iya. Baik cuma itu. Lagi kena kesiangan. Gus. Bagus. Oi. Oi, mayar bank ikon, budak bank tu lah nunggu. Keno marah nang. Di rumah siapa mayar bank tu? Mah Bek Yati. Oh, dak keno lagi rumah Bek Yati, rumah Nuriot jinyo tadi tu. Iko ni nak mayar bank, nak nyambut beranak di Elin. Aduh, lagi duit. Besak duit beranak di Elin tu dak, 20.000 per minggu. Ini tak apa-apa, eh. Mati mayar anaknyo bae. Ah, tu ni Dek Ratna, lah datang. Aku baru berutang mari lah. No, lah datang baru. Ketemu Gus. Ya, yo Gus Tomo. Lah, Dek, ya. Apa Gus Dono? Ikon ni. Oh, tak tahu benar, tak ada duit ke sih, banyak datang. Iya. Payo, payo, kita nak nyurvei dah. Ya, baca kan apa? Siapa kan? Yus. Tek bayaran aku 10.000 per minggu. Nah, 10.000-nyo nabung. Ndak, entok. Jo nabung. Kalau sudah nabung 10.000 tu ni. Coba tak kelihatan ni contengan, Bu. Ya Allah, pada tak kelihatan awak muda. Oh. Mano, Bu, yang lainnyo? Itu bekirim di Nurul itu ni. Kamu mana, Bu? Kan ndekku. Ikon ndekku 10.000. Yo. Eh, 20, minggu depan dah lagi mayar. Matok mah, 20 masuk. Ikon ndek Bek Nuriot bekirim tadi ni. Contengan? Nuriot mano Nuriot? Itu Nuriot nomor 14. Nah, iko ni. Kamu mana? Ini. No, ikon no. Nah. Ini aku mayar. Yo, ikon. Ada orang berkirim juga. Siapa? Dari Pua. Tadi Lin berkirim di kau juga dak? Iya, tadi ni. Itu ni. Oh, itu bagi dua. Iya, aku catat lah aku minggu yang Iko bukan jalan nama. Heeh. Jalan. Ni catat lah, lagi lupa. Kemana Pua tu mak berkirim di kau? Lah emang aku sibuk bae hari. Oh ya. Suai tak tekele-kele di balai pertemuan kalau amen kamu betenun, amen Bek Lin betenun. Kamu beneri tempat kamu betenun balai itu. Dah tak cak lagi lah, tembung angin. Iya. Dulu tu lah dinjuk siapa? Bapaknya Agil tu terpal. Iya. Ngelenot. Rubuh. Lah besar lah terpal daripada perondongan. Sudah galau kan ya? Kali maer be. Ndak nak ngajukan pulo. Iko nak nyiram, dapat dak cak 5 juta, Dek Ratna? Tak dapat, Bu. Palingan 3 juta be. Oh, 3 juta dak jadilah, Dek, nak meneri tiang depan rumah itu ni. Laju jadi? Ah, iya nyiram aku tu. Cakap lah. Siapa, Bu, nama kamu? Ya, Yus Lim. Oh, Yus Lim. Nah, udah. Apa nama, Dek? Eh, aku tadi ado nak betanyo ke kau itu ni. Kau ikon budak mano, Dek Ratna? Aku ni pura budak teng Batu Berang ni. Oh, iya, Batu Berang. Lah lama jual itu apa namanya? Tak kau jual dengan anakmu. Iya, dak, aku ni ado anak tu namonyo Dapi. Kalau SMK Intan bagian mak robot, robot dah ngapo. Dak tahu robot apo nian lagi dibuatnyo. Dah lama ke Ratna begawe ni? Lah 2 tahun lah. Lama ya. Berapa, Bu, kamu tadi? 3 juta? Ya, 3 juta ya, Dek Ratna ni. Eh, kok lupa. Ya, Bu, minggu depan caknya ada survei kan? Oh iya. Yang apa-apa bae tak disiapkan? Kamu tu, KK, KTP. SKCK kan dah? Hah? SKCK. Akte, be. Oh, surat kesehatan dah? Tak ada. Surat vaksin. KK, KTP dengan laki aku. Oh. Ye. Teko laki aku juga, KTP laki aku. Iya. Ya Allah. Fotokopi. KTP Kak Lim tu dak tahu, tak ngeruak, tak keruan. Nak ke camat pulo iko ni. Nak ngurus iko. Minggu depan siap kelar KK dengan KTP. Aku ni nak balik. Oh iya, Dek. Mon, selok ikon. Iko ya. Budak bank bepatu aku lah nak ke kim mesti kau iko ni, Dek. Wah, siapa tu? Payu bepupo. Mano kan cuma biasa orang dua. Balik, budak bank lah balik. Yud, balik Yud. Balik Yud ya. Gus, kau lah jangan masak, Gus. Iya. Ya Allah, kau cepat masak kalau Topik tu nak makan. Pukul Yuni kau. Nah, ini tadi ngap. Udah ini ngap. Baru lah.